Sudah, sudah download, langsung dibuka. Coba dicek, Coba dicek, ya, dicek.